Sakantikon rimchaksotenga, ia angni chonbegipa YouTube channel-o, na·simang nienga ian salantin Garo Teer SSYT channel-ko mo, date ong·jok ian 20 ja 7, 2026 mo, de una ian 18 tariko kal·anggipa numberrangni 18 tariko mo. 18 tariko kal·anggipa number ong·de, first round-de ong·jok ian 15, second round ong·jok ian 81 mo. Dao de an·chingde niangna ian 15, 81 dake na·simang mai dake tarikagen ian 15, 81 mo. Iako na·simang dakgipa kal·e nibo 6, 3, 9, kal·e nibo, ne. Te mande dao gutiko niangna ne. Na·simang gutiko niangbo, guti de na·simangna 1 aro 2 mo, iako on·atgen ne. Dao de gutiko niang, guti de na·simangna batako ra·bana, house aro endingko nina mo. House aro endingko nina skang, je manga personally contact ka·e kal·na skia, na·simang haptal payment rok taba kal·na gita man·gen, aro membership join ka·e mana, na·simang one day naba kal·na gita man·gen, monthly naba kal·na gita man·gen mo, na·simang badiakba join ka·e mana kal·na ska, na·simang kusi ong·ode, kal·na gita man·aigen mo. Dao de na·simangna angni WhatsApp number-ko on·atchengna ne. Hei, siala. 6001103935 ne. 6001103935. Ian angni WhatsApp number ong·a, ripengrang ne. Temen dao de niangnok, house aro endingkon an·chingde joljol niangna ha mo. House to ra·bara 1 house aro 7 house, ending ra·bara 2 ending aro 6 ending mo. Iako na·simangna dal·gipako ra·baenga, na·simani idea ming hisap ming miliode kal·e nibo. 1, 7, 2, 6 ne. Iako ra·baenga ine, na·simangni idea ming hisap ming miliode kal·e nitaibo. Gutirangko niangna an·ching mo, dao de gutirangko niangna, gutirangara na·simangna batarangko select ka·e ra·bana, dao niangbo na·simang. 21 aro 12, 21 aro 12, dao de niangbo. 27 aro 72 aro baidena. 52, 25. Dao de na·simang ianiko badiako kal·na nanggen, na·simangna ultaimna mesokchima ha mo. Dao de na·simang kal·e nibo 21, 12-ko kal·e nibo ne. Aro 52-ko ming 27-ko ne. Dao de na·simangni ianon skanggipa gutian mingbonga guti ong·jok mo. Na·simangna ultae kal·a gimiksa na·simangna guti mingbonga ga·akjok ne. Degimin dao de an·chingde ian two-gipa gutiko, gnigipa gutiko niskanok mo. Dao de gnigipa gutiko niangna an·chingde badiako na. 57, 75, dao de 28, 82, dao de niangbo. 79, 97 mo. Ian dao de na·simang iako kal·e nitaibo ne. Ia minggniniko kal·e nibo iako mang ne. Iakode normal type-o kal·atna gita man·gen mo. Dema an·chingde dao de last gutiko nikuna ne. Last gutiko nina. Ian last gutio na·simangna batarangko dao select ka·emna ra·bana. Na·simang niangbo. 58. 62. Aro batana niangbo dao. So 29 aro 92 mo. Dao de na·simang ianiko 62, 26, 29, 92 ne. Ian dake kal·e nibo na·simang iakoba kal·aibo mo. Indiba na·simang ianikoba gutiko ming 12 dake tarimna kal·na gita man·gen mo. Na·simang ian dake kal·bo ne. Ian dake mo. Na·simang ianiko tarie kal·e nibo mo. De iasan da·alna ra·bagipa videorangde na·simang namnika ong·ode channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e, dakchake donangna gita gualtainabe mo. De sakantikon mitela.